Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ нуналысен пӧртэм пумо воштӥськонъёс улонамы пырозы. Соос призывен, пенсиосын но ОСАГО полисэн герӟаськемын. Сизьым дышетӥсьёссы уг тырмо Пичи Пургаысь гимназиын. Татын «Земский учитель» федерал программалы туж оско. Удмуртиын корьлы пумит прививка пуктылыны кутскизы. Эмчиос пусъё: секыт паласькись висёнлэсь вакцина гинэ утёз. Сюлэсь ятыр площадкаос, кык сюрслэсь уно пыриськисьёс. Таӵе нырысетӥ лыдпусъёсты шараяны луэ «Бадӟым удмурт диктант» акцияя. Ижкарысь аэропортын нимысьтыз комиссия ужа. Ӧнерчиос тодыны тыршо, мар луиз туннэ Москвае лобись самолётэн. Валэктом: туннэ самолёт омыре ӝутскем бере куинь минут ортчыса пилотэзлы ивор вуиз, бур двигателез ужамысь дугдӥз шуыса. Югдурез чаклам бӧрсьы самолёт выльысь аэропортэ берытскиз. Музъем вылэ со шугъяськонъёстэк пуксиз, пассажиръёсты мукет самолётэ выжтӥзы. Та югдурез валан понна комиссия кылдытэмын. Туннэ нуналысен пӧртэм пумо воштӥськонъёс улонамы пырозы. Одӥгез соос пӧлысь призывен герӟаськемын. Табере армие мынонлэсь огдырлы палэнскыны быгатозы училищеын, колледжъёсын но магистратураосын дышетскись пиос. Со сяна, туннэ нуналысен егитъёсты ожгар комиссариатын учётэ кутозы улон интызыя. Азьвыл регистрациез кулэ каро вал. Нош мукетыз воштӥськон ОСАГО полислэн дуныныз герӟаськемын. Табере сое выль сямен лыдъялозы. Бонус-малус нимаськись коэффициент, чапак солэсь полислэн дуныз потэ, арлы одӥг пол чотаськоз. Мукетыз воштӥськон пенсиосъя. Туннэ нуналысен соос будозы, но индексация чакламын мерттыриськонъёсъя гинэ. Озьы 2 процентлы уногес басьтозы арлыдзыя, сӧсыр луэмзыя пенсие потэмъёс но сюдӥсьсэс ыштэм муртъёс. Элькунъя учконо ке, со 42 сюрс пала адями луэ. Озьыен, средней социальной пенсия луоз 9463 манет. Инвалид нылпиослы — 14583 манет. Отечественной войнаын участвовать карем но инвалид луэм категориослы — 38560 манет. Сизьым дышетӥсьёссы уг тырмо Пичи Пургаысь гимназиын. Татын возьмало физика, математика, биология тодметъёсъя педагогъёсты. Югдур кӧня ке ар ӵоже огкадь возиське. Буш ставкаосты ворсаны шуыса, асьсэлэн дышетӥсьёссы тросэн часъёс басьтоно. Бордаз мукет школаосысь педагогъёсты ӧтё. Татын туж оско: «Земский учитель» федерал программа улонэ пыӵаны кутскиз ке, дышетӥсьёс лыктозы. Александра Герасимова гимназие вузэз йылпумъям бераз вуиз. Со дырысен ужан интызэ ӧз вошъя. Туннэ удмурт но англи кылъёсъя дышетӥсь арня ӵоже 35 час нуэ. Та выллем ик ужан радлыксы мукет дышетӥсьёслэн но. Кинлэн кызьы луэ ни, кинлэн кӧня час, кӧня вакансия уг тырмы. Ну, кык ставка кӧня ке уг тырмы гес. Со туж бадӟым нагрузка дышетӥсьлы. Со туж бадӟым нагрузка, малы ке шуоно, анай-атайёс кулэ каро результатъёс, милям гимназимы арысь аре ЕГЭ-осъя но, ОГЭ-осъя но тырше результатъёс ӟеч сётыны. И соин анай-атайёс дышемын ини ӟеч результатъёс басьтыны. И соин ик дышетӥсьлы туж трос ужаны кулэ. Чапак ЕГЭ, ОГЭ сётэм йылпумъянъёсъя гимназия куинь ар ӵоже Россиысь гурт школаос пӧлын устоез шуыса пусйылэмын вал. Вормонъёссы оло нош эшшо вылӥын луысалзы, дышетӥсьёссы тырмысалзы ке. Туннэ гимназия кулэяське сизьым педагогъёслы, уг тырмо валтӥсь тодметъёсъя ӧнерчиос. Особенно по физике, по математике у нас нет специалистов. Уже много лет мы каждый год подаём вакансии, что у нас не хватает этих педагогов по этим специальностям. Но вот, к сожалению, на данный момент пока так. Но дышетӥсьёс воксё уг лыкто шуыны уг луы, та арын гинэ куинь егитъёс вуизы. Мон татчы лыктӥ ини госпрактикае вал, вот тӥни та кабинетэ ик. И туж монэ умой пумитазы, ваньзэ мыным веразы, кызьы мар кароно. И собере мон отын ик шуи, что мон лыкто та школае ужаны. Алёна Зянкуловалы нырысетӥ классэз сётӥзы. Со сяна егит дышетӥсь крезьгуръя урокъёс нуэ на. Шорлыдын, асаз верамезъя, уждуныз 25 сюрс котыр люкаське. Вылаз ик элькун бюджетысь тыриськонъёс но чакламын на. Одӥг ар ужамез бере со 40 сюрс манет басьтоз. Кык ар ортчиз ке, 60 сюрс. Нош куинь ар бере — 80. Но гимназия кивалтӥсьёс тросгес оско «Земский учитель» выль федерал программалы. Со кутэмын луиз ке, гуртъёсы вуэм дышетӥсьёс врачъёс сямен ик 1 миллион манет басьтозы. Соку, оло, кӧня ке ар ӵоже буш возиськись ставкаоссы ворсамын луозы. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Студентъёслэн семьяоссы нырысетӥ вордӥськем пиналзы понна 100 сюрс манет басьтозы. Коньдон чакламын «Демография» йӧскалык ӵектосъя. Со сярысь вераз Кун Кенешлэн сессияз коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Вера Сухих. Шараяз, тыриськонъёслы 20 миллион манет чакламын. Вераны кулэ, та дырозь коньдонэн юрттэт 15 сюрс манет вал. Тыриськон чакламын егит анай но атай очной амалъя тодон-валан басьто ке. Туннэ нуналысен шаерамы корьлы пумит прививка пуктылыны кутскизы. Вераны кулэ, кызамак секыт паласькись висён луэ. Мимала сизьым муртлы корь диагноз пуктэмын вал. Туэ одӥг мурт висьыны кутскемын ни, кыкетӥезлэн анализъёсыз лабораторие келямын. Туннэ кутскем вакцинация коньывуонозь кыстӥськоз. Чакламъёсъя, прививка 4500 быдэ вуэмъёслы но 1500 пиналъёслы пуктыны кулэ. Эмчиос пусъё: вакцинациез одно ик басьтоно Россилэн мукет улосъёсаз ужаны ветлӥсьёслы но кунгож сьӧрын шутэтскыны чакласьёслы. Уго мимала пусъем вань учыръёсын висён шаерамы палэнысь вуттэмын. Корь — со сыӵе инфекционной висён, кудӥз осложняться кариське кожа вылэ высыпаниосын, шуом, бадӟым температураен. Передачаез солэн воздушно-капельным путём, чтоб тодыны, тон висид-а или али тон висиськод-а, кулэ вир сдавать карыны. Если титрез ке ӧжыт, ну, низкий ке, соин ик вакцинация кулэ пуктыны. Шыр висёнъя но лемтэй энцефалитъя югдур туэ секыт луыны быгатоз. Мимала шаерамы 637 адямилы геморрагической лихорадка диагноз пуктэмын вал. Лыдпус 17-тӥ арен ӵошатыса трослы ичигес ке но, Роспотребнадзорысь ӧнерчиос чылкытлыкъя куронъёсты чакласа улоно, шуо. Нош лемтэйёсын югдур арысь аре секыт возиське. Мимала энцефалит но боррелиоз одӥг но куинь дасмос процентлы тросгес луизы. Трос висисьёс вал Сюмси, Вавож, Кизнер, Красногорск, Якшур-Бӧдья но Игра ёросъёсын. Эмчиос пусъё: матысь нуналъёсы лемтэйёс кӧлэмысь сайкалозы ни, соин ик чакласьконо. Калыкын улӥсь эмъяськон сям-йылолъёс тунсыко луыны быгатозы кунгож сьӧрысь туристъёслы. Таӵе малпанзэ вераз Кун Думаысь депутат Валерий Бузилов. Удмуртиын улӥсь туно-пельляськисьёс доры али но тросэн вазисько. Валерий Бузиловлэн малпамезъя, та ӧр элькун туризмлэн аспӧртэмлыкез луыны быгатысал. Но мукетыз юан: кызьы соосты адӟымон карыны? Депутатлэн малпамезъя, та ужез вормыны кулэ тазалыкез утёнъя министерство. Нош Ижкарысь трамвайын но троллейбусын проездной билетъёсъя мынэм-ветлэм табере уз лыдъяськы. Таӵе ужан амал эскерон вылысь радъямын. Со та толэзьысен гудырикошконозь чакламын. Кулэлыкез шӧдӥськиз ке, азьланяз сое уже кутозы. Вераны кулэ, та нуналозь одӥг пумо транспортлы чаклам билетъя 90 пол ветлыны луэ вал, нош кык пумезъя — 110 пол. Нош телевидениез цифрае выжтон пӧяськисьёслы коньдон поттыны муг луиз. Та нуналъёсы карын цифра борды итӥськон понна куриськонъёсты, заявкаосты куттон сярысь ялонъёс потӥзы. Ивортонын кат вылэ пыкъясько, ӟырдыт телефонлэсь номерзэ сёто. Та юрттэтлэн дуныз 3900 манет. Но ваньмыз та пӧяськисьёслэн ужзы. Цифрае выжонъя ӟырдыт телефон герӟет ужа, но солэн номерез воксё мукет. Отчы вазиськем мурт доры волонтёръёс вуозы но вань чаклам ужез дун тырытэк лэсьтозы. Кызьы гожтӥське пуш дунне, быръёно кылъёс? Висъяно-а запятойёсын вылды кылэз? Бадӟым удмурт диктант гожтэмын, нош юанъёс кылизы. Туэ «Бадӟым удмурт» акция тямысэтӥзэ ортчиз. Диктант гожтонэ кылем арын кадь кык сюрслэсь трос адями пыриськиз. Шаерамы 98 площадка ужаз, эшшо дасэтӥез бускель улосъёсын но Москваын радъяськизы дасэз. Туэ диктантлэн пуштросэз Россиын ялэм театрлэн ареныз герӟаськемын но театрлы сӥземын вал. Или тодэмед потэ вылды, или тодэмед потэ. Наташенька, вот для этого и диктант, чтобы проверить себя. Нет, ну это же диалектные слова. У нас этого слова нет. Как это? Это не диалект, это... Диктантэз нырысь лыдӟем бере ини гожъясьёслэн юанъёссы кылдӥзы. Валтӥсь площадкаын, Удмурт йӧскалык театрын, 23 адями диктантэз гожтӥз. Театрын ужасьёс ог куинь-ньыль кузя гинэ пыриськизы. Оло, гожтэмзы ӧз пот, оло, кулэлыксэ сокем ӧз валалэ на. Нош Евгения Ковырзина акцие ньылетӥзэ пыриське ини. Тэк кыликань мон тӥни озьы, мынам сюлмы кыске али со диктантъёс гожъяны. Мынам баллъёс кулэ ӧвӧл ведь отчётъёсты, а так мон асме ачим, йырвизьме чакланы лыктӥсько и всё. Мылкыды вань. Театрын диктантэз лыдӟиз Россиысь дано артистка Фаина Будина. Дышетӥсь рольын нырысьсэ, шуэ Фаина Ивановна. Диктант туж-туж сложной мон ӧй шуысал. Котькыӵе вань предложениосыз, вань, конечно, витиеватоесь но вань. А вань туж-туж простой, тани. Мынам ваньмыз умой, тыршисько, например. Вот это же очень проще простого, да ведь? Куд-ог гожъясьёслы нош диктант секытгес ик потӥз. Кылъёсын но малы ке но сыӵе вот юанъёс кылдылӥзы: шонер-а гожтӥсько, да, шуыса. А кыӵе кыл сюлэм шугес кытӥське? Ой, тани берпуметӥез быръёно, малы ке но татын сураськи. Секыт ӧвӧл, но знаки препинания, конечно, мугъяськогес кӧня ке. Туж трос висъянъёсыз, обособлениосыз, и юанъёс кылдыло предметъёсты кызьы гожтоно шуыса. Туж лякыт текст вал. Мон али но уг тодӥськы, кызьы йырйыны гожтоно. Йырйыны. Сойзэ точка, йырйыны паласько кызьы. Мукет площадкаын диктант кутскон азьын «Мынам Удмуртие» радиолэн студияз министрен ӵош журналистъёс тодазы ваё удмурт кылын шонер гожъяськонъя куронъёсты. Владимир Соловьёв меӵак эфирын удмурт кылын диктантэз гожтӥз. Текст тунсыко, мылокыдо, интересной, ну, своеобразной, конечно, мон малпай вал, что простойгес со луоз шуыса. Текст ваньмылэн одӥг кадь, соин ик хоть жалуйся, хоть бӧрд, хоть кырӟа, хоть экты татын, номыр уз воштӥськы. Просто раз согласиться кариськиськод та бадӟым уже, мон уг малпаськы, озьы относиться али кариськиськод та диктантлы, значит, тон дась луыны кулэ любой текстлы. Владимир Соловьёвлэсь ужзэ эскеризы студиын ик. Со 85 балл люказ, ньыльлы гожтӥз. Нош кӧня баллъёс люказы акцие пыриськисьёс, тодмо луоз толэзь пумын. Ужъёсты келяно «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание почта пыр яке электрон адресэ. 90 баллэсь вылӥ люкам визьпогъёслы сертификатъёс сяна кузьмамын луозы на йӧскалык министерстволэсь пичи синпельёс. Вуоно арын диктантлэн текстэз сӥземын луоз элькунлэн 100 ар тырмонэзлы. Паськытатомы гес, а шуод, со диктантэз отын элькунлы 100 ар тырмемен герӟаськем нимысьтыз юанъёс но луозы на. Макем асьмеос ӟеч тодӥськомы асьмелэсь шаермес но солэсь историзэ. Соин ик вуоно аре со милям диктант гинэ уз луы, но сыӵе йырвизь синан но луоз на. Озьы ик вылӥ балл люкамъёслы лулчеберетъя министерство но кузьым дасялоз. Нош Удмурт йӧскалык театр премьераосы билетъёс кузьмалоз. Нош туэ акцие пыриськисьёс диктант бере театрен тодматскизы. Валеро, тӥни таӵе, тани вуро, вурыны кутскемын ини Снегурочкаослы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмуртиын биатлонъя бадӟым праздник ортчиз. Ижкар куинетӥзэ ини «Калашников биатлон фест» радъяськиз Удмуртиын. Ӵошатсконъёс Демидов нимо спорткомплексын ортчизы. Праздниклэн куноосыз вал быдэс дуннелы тодмо биатлонистъёс: Иван Черезов, Антон Шипулин, Николай Круглов но Дмитрий Ярошенко. Трасса вылэ 400 адями потӥз, нош учкыны 5000 пала адями люкаськиз. Ӵапак та лыдпусъёсъя ӵошатсконъёс рекордъёсъя Россия книгае сюрыны быгатозы. Для нас это важно. Вы знаете, с первых дней моей работы мы для себя определили главным треком развития спорта, любительского спорта. Последовательно эту цель, эти задачи выполняем. Вот то, что сегодня происходит, это как раз про развитие спортивного, событийного туризма в России. «Калашников биатлон фестлэн» йылпумъянъёсызъя тужгес шаплы луэмзэ но ӟеч ыбылӥськыны быгатэмзэ нылкышноос пӧлын возьматӥз Ольга Прокопьева, пиосмуртъёс пӧлын Александр Васильев висъяськиз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.